Ọghẹnẹ rọ ma akpọ ma odjuvwu, avwanre be rhire, Ovedje rẹ Urhobo, ukpe de te ke ruẹ kẹ rẹ ukpọ. Avwanre vwẹ arhọ se, avwanre ta, avwanre ki mu phiyọ Professor Johnson Ositejowore Adjan. Agba vwọ te wẹwẹ, ọ cha te bẹrẹ bẹdẹ, mi mu le phiyọ. Yo, ufiro mọka o, omweni, ọrin o, ufiro mọka o. Mm. Yo, ufiro mọka na, omweni, anoma le rio ufiro. Ọrin lọmọ omweni. Agbara vwọ te wẹwẹ, aware avọ ghwa yo. Agbara vwọ te wẹwẹ, aware avọ ghwa yo akpọ nana. Adeghene jugbo, ure da ga nure, kokore. Ya deghene jugbo, ure da ga nure, kokore. Ọrin le yi baba feri. Sọ wẹ de vwo ẹguọnọ rẹ obọ wẹ. Ene de variẹ ọsọmọ rode na. Ọ de tiọye, mudia phiyọ. She nyẹ bẹ ọda yẹ Ovedje. Ma fi so evọ gbọn wa. Me mu phiyọ kẹ vwọ koro. Fọkidie akpọ na a rhe na, aye vẹ ọshare vẹ emọ kpisiorho, okọ rẹ urhie kọye a wan yanran. Wẹwẹ rẹ aye na, okọ na de shu, ọshare wẹn vẹ aye na da ame, kono wo mu usun ivẹ na? Je me vuẹ aye, aye nabọ fuẹrẹn kẹ vwẹ, te eya te eshare me nọ riọn. Kono, kono wo che si vwẹ? Wa ruọ kẹ vwọ. Kono, kono wo che si vwẹ? Ọshare vẹ aye vẹ emọ ri kpisiorho, okọ rẹ urhie kọye aye wan yanran. Eto do rurhie okọ kpo re ghere. Aye vẹ emọ da ame, kono wo che si vwẹ? Isi wa do. Kono, kono wo che si vwẹ? Kono, kono wo che si vwẹ? Ọshare vẹ aye vẹ emọ ri kpisiorho. Ọghẹnẹ. Ọghẹnẹ wo tọrọ ẹ o. Okọ na kpo re ghere mama. Ughe, ughe, ọrine. Ughe yo, ughe yo. Kono, kono wo che si vwẹ? Didi ro kpo, kono wo che si vwẹ? Ọshare vẹ aye vẹ emọ ri kpisiorho, okọ rurhie okọ aye wa yanran. Eto do rurhie okọ kpo re ghere. Aye vẹ emọ da ame, kono wo che si vwẹ? Isi wa do. Kono, kono wo che si vwẹ? Kono, kono wo che si vwẹ? Ọshare vẹ aye vẹ emọ ri kpisiorho. Egbe o. Ijosi ni ọyọ mu vwiẹ rẹ Orogbu, ko bi vwi iyẹnrhovwo, iyẹnrhovwo kọ ikude na kevwẹ na. Iniọvo mẹ na, Robo me ado. Olorogun Tony Akpọcha Abọrọ, Ọkpariru, oyẹ ẹsẹ lẹ vẹ wẹrẹ, ọmọ rẹ ovie Honourable Ẹsẹ Ọta, Iseka Magneto, ka ọkọ ọtọ wọ guọnọ vwọ kẹ wọ. Efe Ojo, Enjoyment Chairman Committee, oye kẹ wọ. Ọye o si ọvo. Eri no si ọvo. Aye vọ cha eri mpisi oro. Si ọvo. Yọdẹ aye ve mọri kpisioro. Okọrurhie aẹro ya. Aye ru okọrurhie aye kpasa na re. Yeto do rurhie. Yeto do rurhie okọ de gborege. Okọ gborege re. Jisura iwẹ nena. Aye nọ vwẹ okọ erianme. Ọshare ve emọ da me. Isura aye ra na kọrọ wo che mẹ. Kọrọ wo che si vwẹ. Ọdẹ wo ke se si mi vẹ. Ọvuọvo wo che si. Wa mrẹ akpọ ra rere. Obo re kpobo ri baba ye kpobo ri nene. Obo rọ via kọ share yọ je via kaye. Ọ da de owẹ ẹwẹ rọ share. Wa va ye ve emọ wẹn kpisioro. Okọ rurhie kọ ya rọ ya. Eto do rurhie okọ na gbo regere. To do rurhie okọ gbo regere. Ọdẹ aye ve emọ wẹn da me. Isura aye ra na kọrọ wo de. Wo de si ọmọ wẹn. Wọ da ya ja yi wo. Iju wẹn ria o aye kọ mọ owọ pa. Aye kọ mọ owọ pa. Wo de le ti re wo de si aye na. Wọ da ya je mọ. Akata no wo bo wọ ve mọ na ruo. Ana wa eru si wo. Wẹwẹ rọ share igbero rọ wo ke si wo. Ọtiọyọ de vwẹ ọmọ kayọ. Be na kpọ soso wa va bro ria nana. Aye tọ share te mi vẹ na ri mi. Emi vẹ na vwọ kọ ya yi ji yẹ va kpọnra yi. Kọ ẹ abọ rẹ mi. Before na etare. Abu na vwọ kpa ẹ ka ẹ. Oje. Ọyẹgẹyẹgẹ le. Asaye wa mrẹ vwọ wa vwẹ ọvẹdẹ. Kono, kono wo che si vwẹ. Edidi ro kwo, kono wo che si vwẹ. Ọshare va aye vẹ emọ ikpisioro. Okọ rurhie, okọ ya yẹn ro ya. Dodo rurhie, okọ kpore ghere. Aye vẹ emọ na me kọrọ wo che si vwẹ o wa do. Kono, kono wo che si vwẹ. Kono, kono, kono wo che si vwẹ. Ọshare va aye vẹ emọ na me kọrọ. Engineer Vincent Nikoro, International Car Sprayer, DSC Roundabout, Warri. O de spray motor kẹ wẹ nu ọpẹpẹ. Ọyẹghẹyẹghẹ. Ọmọ rẹ ovie, Comrade Lucky Esiso. Wa roro ota nana me tare na, wa kpahen phiyọ. Ọmọ rẹ ovie, Festus Ọsẹnọ, Ọsẹnọ One, oye kẹ wẹ. Felix Esasa, mi yeru wẹ. Okpagada, Atipoyo, mi yeru wẹ. Aruọ rivẹ. Ẹkuoma re ta, ọyen ne wa riọ, atota, asasu ye. Olorogun Omamuyovwi Oseri, Yoberi of Agbarho Kingdom, MD, Mamus Hotel and Suites, wẹ kobiruo. Deacon Francis Onoberia, aka Etoru Urhobo, Ọkpariru, Eric Demonstration, Papa, God bless you. Ekwe Bagbe, Christian musician. Wẹ kobiruo ẹru ote mọ. Ẹkpọ ma re ta ine wa re. Nene. Rabina wo nyove na no. Ẹkpọ ma re ta ine wa re, atọ ta rẹ wa sune rẹ, wa wa ri toma urobo. Ẹkpọ ma re ta ine nu re. Ẹkpọ ma re ta ine nu re, wa tọ ta rẹ ọsune rẹ, wa wa itoma urobo. Obo re me mrẹ re kọ ene soro. Ẹkpọ ma re ta ine nu re. Atota hule na swami hule. Awa ikuma. Mrs. Doris Ebrujai. Ọshare wẹn ne yere uwe. Anugbo ana yere ọshare rọye, ku ma ru kẹcha rọ vwọ kẹ ọyọkine. Akwokwo yere okwokwo, we ku ye ka yi. Iye. Ko ma re ta ine nu re, ko ma re ta ine nu re, ko ma re ta ine re. Ovie. Oje! Uruemu wo re kpogun yovwin ọke ino vidio kperi. Ẹkpọ ma re ta ine wa re. Emmanuel. Ẹkpọ ma re ta ine wa re, wa tota asune ya, wa wa ri toma urobo. Obo re me mrẹre kọ emeso. Ẹkpọ ma re ta ine nu re. Ẹkpọ ma re ta ine nu re, atota asune ya, wa wa ri toma urobo. Wa kẹ fẹ tobọ. Ọkpagara. Ọmọ ko isi. Olorogun Itiga. Yẹru kẹriẹ wan. Olorogun John Igbinedio. Isama. President General of Agbarho Kingdom. Oye kẹwọ. Yẹro wọ je sanu te kẹwẹ no. Ẹgbẹ́ máa ń tọ́ ilé nù rẹ̀. Obi we kro. Ebe ma re ta ile nure, ate tore atasue. Urobo re gbare wa wa yọ ni ga. Ebe ma re ta ile nure. Hey, lele bo ma. Ebe ma re ta ile nure, ate tore atasue. Yọ ile wa wa yọ. Eriyin rẹ akpọ ta sa ofu ko ji kwe ejobi. O de bro kpako ra, o she vwerhẹ. Ọmọ ra ne kpẹn igho, o she vwerhẹ. Ena blenu, ena blenu, we biko, we ja rhuẹrẹ phiyọ. Ono bro nu ke? Amo lo i bro nu ke? Epo ile awẹ kparo isi. Ono bro nu ke? Urobo no bi kuro. Wẹlughe, lughe yọni. Wẹlughe ibrahim eje mẹ ukuru. Veri ma ọbẹ gbare. Obo rẹ no mrẹ rẹ kọye unu wo kpiku wo ta urobo nana. Kọrin Nigeria gbọmọ kuo. Kọrin Nigeria. Ọsẹ mẹsu ne rọ pressure feed nation dẹ. Yese re gbe mu. Wẹnu ke asọ ke ana. Be Jesu nọ bo ni kpẹri kpẹ dẹ buro. Ayi se re gbe mu rẹ. Akpọri gọọmenti guọ ma dẹriẹ. Abe blokporo blokpuje. Eternal T V ẹ. Ilalọ tu viẹ. Esi abo kọrọ ju. Honorable Fenesi Ire, Rariemi Councillor, Anoyi Kpokpori House of Assembly, Wenuke Rowotoboyo, Ikpekpe Robo Ikaere Toru, Ikpekpe Robo Ikaere Toru. Osuku Sake. Ona bẹriọ. Yada, eyo. Eh, eh, ọna ine. Ayiru weri neti. Anọchare jẹjọ iwo. Kobro chari afara. Ọye ra ni yẹrẹkẹ. Ọke ro wo teti o. Aye rọ share na vwọ je jẹjo. Wa mo do ibro nu je. Kono ibro wo ku je. Dango. Eki rọ ma do kparo. Ye fun ri Nigeria o, eh. Delta kọ yin ri vwevwri. Tavare Roma la goma o, eh. Ọye na che ya. Obo wo we mu emi wẹn kpushọ wa o. Ọtiọye wọ ni omoko. Ame bro kporo no kporo. Aseje kari gbe o. Ọwẹ pa isi. We vi kporo na emera we vi ọsẹ. We ta pele ri gede na kẹvọ. Ilalọdu Britain na tira. Ikoko sare mera vi vẹ vwọ kẹ vwẹ o. Eme me mọ mẹ ọ me kuru. Ilalọdu kọrọ ma yo unu bi ta na ti. Fọkẹ akpọrọ gare. Hey, hey. Aye me vwo sa te ya le gbera. Igọvunọ kọta, o ma rove, o kpokpori president ra o, ọri president tare kọ eto. Ewa rẹ dia na ọmọ. Asọri igho na eva we. Meji ri ba ikoko. Wa bi ko we si igho na ru ase yo. Iri kpotọ sa mrẹ re we nyo. Eda fi brenu. Igbere brenu. Iture vwo kọrọ otọ we. Owọ kaya ẹwọ ya o. Abesa jokọ rẹ otọ. Hey, hey, Kaona. Kaona ne filling station kọ bọ wẹn na kini 2 litre. Abomination. Wẹn ja kpọri Nigeria rẹ mi ya. Hey, yo. Eya we da ke kri kura kpọra. Ota de bu na kari ota rudi. Oye, we gbe tabele na we tọ, ọkpọrọ gbe kporo. Oye! Oji stroke Masaika Bana Massaging Center, Udu, back of Udu Market. Ekpẹrẹ ọye ti. Omare ta ine nure. Omare ta ine nure, va te ta rẹ, va su ne rẹ, wa wari to ma o robo. Engineer. Thank you. Chief Doctor Kwedejo. Oye kẹ wẹ. Bone Magnet. Ọmọ yẹ ige ni sa ige se, wẹ ko biro ri Simon ni. Omare ta ine nure, omare ta ine nure, omare ta ine nure. Eh, eh, ado. Omare ta ine nure. Omare me mrẹre ka ime so. Omare ta ine nure, ado ta ime so. Awa itoma. Ọmọ rẹ ovie Paul Oseni, Ovedje Fans President, Afiesere Chapter. Ana uyere ọkẹ PA, Afiesere Committee of Friends. Oyi PG, Afiesere Committee of Friends. Mr. Emmanuel Shikaleke, Preso. Isaac Okuba. Mani mi je yera yera vwọ kọyọ. Aruọfa. Ẹdẹ Oseni Ibrahim, aye rọye. Ani mi ye wa kweje wa ko vivo. Egbosi oka ẹdẹ na ọghwọghwọ. Ani yere aye rọye Mrs. Cecilia Oseni ọvẹ Mrs. Kate Oseni, je wa kporo kporo na yanran. DCF, akpogbo itu ukpese tu Afiesere wa ri kọfie wa wa jọ bẹrẹ. Mr. Ogaga Umukoro, mi yere Afiesere Committee. Ije. Ojamega Club of Nigeria, SS, Preso, ẹgbẹ wene vi ọnana na. Oyibo de mi yeruwọ, 1K, wa do. Ọmọ rẹ ovie ughwu mi wa kpọ. Oye kẹ wọ, ẹsiki. Aghwa rhuọrọ kobana, ariẹn nọ nanu. Mane fia turu kporo vwẹ. Oniwe mi ni we, oniwe ota ẹrọ. Oniwe mi ni we, oniwe. Oniwe mi ni we, oniwe. Oniwe mi ni we, oniwe. Ọmọ rere, ọmọ ni rere, ìyá ni rere, ọsẹ ni rere, oní ọmọ ni rere. Jọye, baby, oh. Oniwe mi ni we, oniwe. Emọ rẹ Ikoko eje, ani mi ye ọri kwe ri okpori mi ọsẹ rayen. Pius Ikoko, ani mi yeru baba. Uyere kọ rhoma nobọ rẹ Charles Onajite Ikoko, obrikwo nana re. Edward Oshebire, PS, Honorable K.K. Ibru, Chairman of Ughelli North Local Government Area, Ododo Social Club, Ukecha, Renewable, Barry Fans Afiesere, Noble Committee of Friends, Emmanuel Umukoro, Felix Onoberie. Eyero wa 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 do. Wo ni ve mi ni we, wo ni ve mi ni we, wo ni ve mi ni we, wo ni ve. Yọ bo ni rere, amọsẹ ni rere, aye mẹ ni rere, ọsare mẹ ni rere, oya mẹ ni rere. Mo pe ya bẹ ni re, me ri obo rẹ jẹ mọ rẹ oko. Ota emu Ọyọ, eke kpovi yọrọ. Eke fo na. Friday Imọghẹnẹ, alias Aduri 1 of Mosogar Kingdom. Ani mi aye rọye, mi ni ọvo rọye, Mrs. Lydia Friday, Mrs. Queen Friday. Ọ je rhirie na wa ko ri ọfọ rọye, Augustine Imọghẹnẹ, Pato Jambo Oki, alias Ota Sọmọ. Wọ ni vwe mi ni we, wọ ni vwe mi ni we, wọ ni vwe mi ni we. Lo oborẹ dẹva, do oborẹ dẹva. Oborẹ dẹva, do oborẹ dẹva. Me cha ki ru emu rayen, oma ra kpọkọ vẹ rẹ ohwo. Oborẹ dẹva, do oborẹ dẹva. Aye gbe ru emu rayen, oma ra kpọkọ vẹ rẹ ohwo. Oborẹ dẹva, do oborẹ dẹva, do oborẹ dẹva, o do oborẹ dẹva. Oborẹ dẹva. Ọyọ, mi so dẹ ohwo rẹ akevwọ yara vwọ ra. Izẹ. Olorogun Tony Onoshavia, Akpọcha Bọrọ, ẹsẹ ọta. Ọmọ rẹ ovie, Meshach Aigbe. Ugo 1 of Oghara Kingdom. Oruemu ayen arọ ivẹ siẹvo, ma ra kpọkọ vwe rẹ ohwo. Olule me vwọ suọ. Ọmuvwiẹ rẹ Ọvade rẹ Oghara. Odẹ rẹ ọsẹ rọye, late Francis Atutoye Aigbe. Odẹ rẹ oni rọye, late Mrs. Blackie Aigbe. Ayen ihwo ivẹ na, e rẹ Ọvade rẹ Oghara. Orọvwe rayen na ghwọkọ. Wo wo re, unu rọ kọ vwiẹ emu cha. Agharu beku ntọ va ọkọ mẹ. Iye ye ku ye kọ va, agharu beku tọ va emu mẹ. Ye wo re, iye ye ku ye kọ va. Unu rọ kọ vwiẹ emu chọrẹ, agha ube ku tọ va akpọ nana. Ọrin le mu ava rọ. Ya de wo re. Wo re, am le mu re. Me cha kerẹ ọmọ ra igbe, wo ru emu rẹ yara e. Owore, owore, iye ku ye kọ va. Lora ga ye mu ta. Felix Esasa. Morrison. Wọ mrẹ vwẹ obenu ọmrọ na no. Johnson odẹ ro kpo, Olorogun, ma ivwi nyaro. Nyaro unu te kẹ vwọ. Iye iye kuye kọ va. Eze. Ọmọ rẹ ovie Aigbe, o yono ọbe evunrẹ Olokporhiẹn Primary School, Ọvade. O de bi kpẹ ọbe ri Sadaride, ọ je si secondary school evunrẹ Ogharefe Secondary School, Ogharefe. Ọye ohwo tọ, ọmọ rẹ irọvwọ ọke na yọrẹ aye rẹ dia dia emeshare ọke nana. Ivo nunu sọ re ji vwe yare. Ughe ro rọ vwe na o, we rhi no. Ughe ro rọ vwe na o, we rhi no. Ughe ro rọ vwe na, Aigbe ru emu rẹ yara e. Ughe ro rọ vwe na o, Meshake Aigbe. Yọdẹ Aigbe ọmọ yẹrẹ ọghara o. Ọva wọ ọtọ na phi oro nu na, ọ da ti lo mi ya. Oru mi vwo oro bọrọ ye business. Little business, and that is the one that is sustaining him. A kọ ya wọ riẹ emu. Ukpe rẹ 1988. Ọvade Community Development Association, OCDA, ọ rhe tu phiyọ. Okidiagbara usuayọ ọke na, Mr. Friday Averute, ọye kẹwọ shemo. Ughere rami, ughere rami na o. Meshach vwọ rhiakpọ na, ọ riẹn ọbe mamọ. Ọsẹ vẹ oni ki ghwu jovwo vwẹ abe mrokoro yono rẹ. Ukẹcha rẹ ọke na vẹ te wanriẹn kọ ẹrẹbe ya. Uwevwi nughere ro vwo ru iruo na yanran. Ẹkuoma rẹ etiyin na, ove we uwevwi robọ rayen. Ove yere uwevwi robọ rayen, vẹ kọyen avwanre ya. Ọ vwọ ma ekuakua evun uwevwi ro rhọvwe na. In all situations, give thanks to God. Kọ rhe mrẹvughe nẹ ofori na, ihwo ivẹ evun uwevwi na. Ọke na, ko rhi kpo ota rayen. Ota rayen rọ rare na, ọ da ayen kẹ Felicia. Fili, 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 ko shasha file ko dia ọwọ. Uwe iruge, o bro sara era o. O bru ọsẹ raye ra, o ji bru oni raye ra. Yọdẹ aye da rhọvwe kẹ. A da reyọ aye na ka vwẹ ọkẹ, ọ nabọ kpo ota ra ke suo. Tọni mo. Honourable Meshach F. Aigbe, kọ dia Auditor General rẹ association na rhiri duvwu ukpe rẹ year 2000. Wẹ ba esi. Ka rhe reyọ evun Pan Ocean Oil Construction Company. Inọ kale o. Ẹkuọ ma rẹ etiyin na, efe ri rhe, igho ja rhe. Ovade flow station as contract staff. 2001, he become a permanent staff. Ukpe ri 2001 na vuọvo na, ọye ọ kpo ota rẹ aye ra na. Mrs. Felicia Aigbe. Odẹ rẹ ọsẹ raye. Odẹ rẹ ọsẹ raye ọyena Olorogun. Eriwodẹ. O ji kpakpọ ra, orisa dere afọ Ovade. Odẹ rẹ oni rẹ aye ọkpako na. Late Mrs. Eyatiti Eriwodẹ. Etakpọ Ofijomi oga. Ẹdẹ re ru emu raye raye na, mẹvwẹ kọyen ihwo rio. Aye na vwọ mrẹ obo rẹ orọvwe na vwa na, mọ vwọ cha sa ivwe na. Odẹ, ọsẹ Meshach Aigbe, masa, masa, masa mẹ o. Fikiridie, omamọ emu vwe, omamọ emu vwe yan. Anọ reyọ kpayọ. Masa, masa, masa gba reyọ kpa. Ọshare ikoro lo ta ikwẹ. Ọ ge ni kpo ota rẹ aye ọfa. Ota rẹ aye ọfa rọ ra re na. Ota rẹ aye ọfa rọ ra re na, odẹ rọyen kẹ Ufuoma. Ufuoma Meshach Aigbe. Ọwẹ gba isi. Odẹ rẹ ọsẹ rẹ aye rẹ otete na, late Chief Diamond Atuma. Eghwa rẹ Ovade rẹ Oghara o. Ọ rẹ Otefe Oghara. Odẹ rẹ oni e, Felicia ka e se. Odẹ rẹ oni aye rọye otete Felicia, aye rọye ọkpako Felicia. Kẹ mavọ ke se ayen na? Fel, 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 Felicia, cia, cia, Felicia. Hey, aye. Wa ria aye re yo. Odẹ aye wẹ Felicia. Odẹ oni aye otete Felicia. What a mess. Ọ vẹ ruta o. Erọ ọ na ke ria blend kẹ ota, I'm on give you. Ẹdẹ re ru emu raye na. Ọfọ gọ champagne raye ebe kwa ku, sọ champagne, champagne. Ọshọ ọvo kọ rhe didi bro ma dẹ na. Ọgha rukọ karasa. Eti kọ da die yibo. A Peter say yama want to. Kọ rhi vrẹ kọ kpa ọbọ kpenu e. Meshach Aigbe, I calculate you. Ẹdẹ re ru emu raye raye ro tete gbikun. O mẹvwẹ rọ ve je kọ iji ihwo rọ ẹdẹ na, udidi je mu obe rẹ. Gbe Rita Sabeye mi de fi igho ẹdẹ na. Iyete, iyete, iyete. Ota gbudi na ta na, me je vwẹ wa calculate you, my brother. Ọwẹ gba isi. Wọ́n dẹ̀ ṣe ó ṣì, wọ́n ṣe rìn ẹ̀dẹ̀ náà. Ọkọ wọ́n dá mi kó gbé ràn mí rà ìgbé jésù pé. Bẹ̀rẹ̀ dẹ̀ rí bẹ̀rẹ̀ dẹ̀ àpọ̀lá rere náà. Aghẹrun be kutọ vwarẹ. Ọba vi sole wọ eya igbe mi yero ava o. Ayo tete na vwọ riorọ ve na, oma kọ vwe rogbo. Ayo tete na vwọ riorọ ve na, oma kọ vwe rogbo. Aye otete na kọ vrẹ kọ ra kwe kpa kẹ aye ọkpako na. You see wonderful. Ufuoma, wẹwẹ ghini ufuoma. Wẹwẹ ghi nu ufuoma, vẹ mu via ba de mi. Eya igbe wa do, ma ko wa vwọ ra kpọ, ma ko wa ra vwọ ra kpọ. Kpoto ra vwọ kẹ ikuẹdẹ na, die mu re ka? Orọvwe na kọ de re miẹmiẹ, ina ra vọnrọn o. Wọ da rhe ya ye vwi ko de nu, cha orọvwe na bẹn wẹ. Iruo ra ke rhoma phu ghẹ phiyọ, ka rhoma rẹ tobọ kẹ iruo dede. Ọwẹ gba. Yẹ dia ipe ni mi yere vava. Olorogun Meshach Efaigbe. Are mi yere ki kpo sansan. Eya rayen ye wa ve emọ rayen. Oma kẹkẹ. Iniọvo ẹfi gbe eya rayen eje. Wado. Ani mi yere duvie Ukavwẹ. Ugo. Ẹdẹ siri ebuebu. Ade yere wọ. Ọwẹ gba esi. Committee of Friends of Vade. Wa kwe je ko mi ruo. All permanent staffs. Ani mi wa wa ma. Diamond Efaigbe, Shadrach Efaigbe, Monday Efaigbe, Samuel Efaigbe, Queen Oyibo Ogaga. Mr. and Mrs. Akintola Erivwode. Chief William Ibori, William Ibori, Olorogun, Unugbrogodo 1 of Oghara Kingdom. Chief Cheche Abraham, the Unugbrogodo 1 of Oghara Kingdom. Chief Captain Onomroba, Chief Onomeje, Wilfred Erivwode, Lucky Atuma, ọwẹ gba esi, Mr. Dixon Aigbe, Sunday Iboyi, Solomon Aigbe, Elizabeth Ogodu. Gbogbo kọ̀gbọ́n náà rí ẹgbẹ́ bọ́ọ̀lù náà wẹ̀ dẹ́ náà ó máa rà kọ̀ọ̀kan rẹ̀. Ìyàwó ẹ̀dọ́ ké gbí kúrò àpò àwọn omi fọ́nà etí náà ló jẹ́. Pẹ̀pẹ́ wo ni ọ̀bùn mẹ́? Dr. Tamara, Tamara Massaging Center, Obevure, opposite God Grace, Obevure, Okukoro Udu Market, eti yọ vwa. Ọ da dia stroke wo, de vugha imi awẹ, ko ka ga vwọ imi awẹ, ghẹ kpe eti kpakpata, wẹn wọ ne kpẹ Dr. Tamara is the one. Oh, Meshach Ebremura yo. Oturu gboro madu. Dr. Okwedejo, Okwedejo. Home Magneto. Ebọrọ bọrọ ama esi ro. Oyoma. Ọmọ rẹ ovie. Ọsẹ nọ. Mi yeru wẹ, Olorogun Ukọ, me je kpẹvwẹ owẹ. Nanu wẹ kpọ na phiyọ, ke ra riemu ade bo. My Lord Bishop Dr. Emmanuel Ojinyomi Akpọmuvire Ojigbo, JP, DLE, DSI. I promise God can never fail human. Let's go. The Bishop of St. Jonah Church of God Worldwide, I hail Baba. Wekuye kei. Gwe hẹjọ Roma wẹ wo ki gu eniọvo. Akpọ nana ru ọmrẹ na ọwẹnẹ. Gwe jẹ Roma wẹ wo ki gu vwe oniọvo mẹ na o. Akpọ nana ru ọmrẹ na ọwẹnẹ. Keridie inu na vode ọvo fẹnẹ, ofẹnẹ herọ. Inu na vode ọvo fẹnẹ, emọ rẹ Ọghẹnẹ o. Egbẹjẹjẹ ro ma wọ na, ukiku re. Akpọ Music Plaza. Can we celebrate this music? Let's go. Yes. My Jawolo, are you there to celebrate the music with us? Ima Abeke, Abeku's Music Production. Can you celebrate this music with us? My father, Baimo, Victor Arigo, can you celebrate with us? Papa. Music Tempo, are you there? Onos, let's go. Jack Solo, wẹ jẹrọ ma wẹ wo kikure. Akọla na ro wa wẹ na wẹ. My General and Missus Favour Augustine Usinefe Ogedegbe, the Senior Special Assistant to the Governor of Peace Building, President of Okorigwe Community, Okpekla, wẹ jọ ro ma wẹ wo ki gbe eri ọvo. Akọna na ro wa wẹ na wẹ. Keri die. Ino na ro de ọvo fẹnẹ. Ọvo fẹnẹ. Ino na ro de ọvo fẹnẹ. Ri die ọvo mẹ na o. Wẹ jọrọ ma wẹ, wẹ jọrọ ma wẹ. As you are paying me, you pay me to somewhere looking other people's hands. Other one hand, celebrating your hands too. General Gedegbe, who can check him on, man? Ọmọ ro vie Benjamin Efevera, a plumber master, and Solomon Adagwe is a furniture modu. Okiemute Idogo is a painter and laundry of a class. Please, I want you to help them. They are my boys. Wẹjọ ro ho ma wẹ wo ki gure. What about Ogenenye Robo Johnson? He's a contractor. I want you to celebrate with him. Oh. Saturday, one Nigeria, Rabin, are you there? He's a driver. Oh. Wẹjọ ro ma wẹ wo ki gure. Akpọ nana ro wọ nẹ na wẹ nẹ. Eri die. Inu rẹ bo de ọvo fẹnẹ. Inu rẹ bo de ọvo fẹnẹ. Inu rẹ bo de ọvo fẹnẹ. Oh, thank you. Ọmọ ni go, thank you for that beauty. Oye kẹwẹ mọ ni go, mọ nẹ, mọ nẹ. You are blessed, you are blessed. Ọmọ mẹni driver, mo na help am o, general. Tio, o peri, are you there? Wẹjọ ro ma wẹ wo ki gure. Akpana na ro wa me na wẹ. Imo ni wa do. Imo na bo de abo fana. White mommy. Imo na bo de abo fana. Deacon Felix Isoje. Olori na o. All members of Saint Jonah. Women leader, God bless you. Missus Angelina Korode, come and celebrate with us. His Reverend Mommy, Missus Elizabeth Ojigbo, his Reverend Mother, Missus Victoria Ojigbo, are you there? Celebrate, oh! All the choirs of Saint Jonah, what are you doing? Come, kirike, kirike, kirike. Okay, we, peace, Ojigbo, what are you doing? Gege, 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 gege. Blessing in D C. My pastor. Blessing. God bless you. Wẹjọ ro ma wẹ wo ki gure. Abana na ro wa me na wẹ. Inu na bo de abo fana. Inu na bo de abo fana. Emo ra ga na ba wo. Kirike. Eleti ire, as God is blessing us, we promoting his name. Shout hallelujah if you are blessed. Hallelujah. Jesu, Jesu, o jẹre, wa mọrọ Ọghẹnẹ. Hey! Kijede, kijede, avwanre va, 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 jẹ bra, avwanre re wọ ri ukẹcha, ka avwanre rọ. Jesu, Jesu, o jẹre, wa mọrọ Ọghẹnẹ. Ọke ro ja jẹ bru, ọke ri vwo jẹ, sivwe no ja jẹ bru, umi wo no ja jẹ, ọke ri mọ, wo vwiẹ kẹ ra, ọke ri mọ, wo ri ọmọ mẹ na, ọke re fe, kẹ ri wo ra, ọke ro họnre, wa re jọ ra, ọke ri ruo, wa re kẹ ri ruo. Tí o gbé rí ayé dẹ, ẹ sì kẹ gun mi wá pọ̀. Jésù, Jésù, o jẹrẹ wa mọ rẹ. Celebrate. Christmas na vwa cha na, please don't fight your husband, oh. Because we were thinking that it was change, oh, not know that it's chain. They chain everyone. Hey, God, come and loose us from the chain, oh. Jesu, Jesu, o jẹre wa, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. This is special greeting, oh, special greeting from United Friends, Ughelli chapter, to their patron, United Committee of Friends, Mr. Ofaru Felix, aka Fedeco. United Friends, ni mi yeru we. Thank you, sir. He's a tiles dealer of a class. Number 26 Isoko Road, Ughelli. Opposite Kowa Clinic, Ughelli. Jesu mẹ na jẹ bru vwere wa, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. In the time of trouble, you call upon him. When you are through, celebrate him. Jesu, Jesu, jẹre wa mọ rẹ Ọghẹnẹ. Wa mọ rẹ Ọghẹnẹ. Wa mọ rẹ Ọghẹnẹ. Agbada gburu, eru meru, adoma ese, eru meru, ọmọ ero ta kpọruru, iru, ẹlẹgbẹtẹ, wa jẹre, ọdọnẹmẹna o, iru, ọke ro wian, wa re kẹ ro wian, ọke ro viẹ, ọke ro me gbori ọmọ ri si, ere buri jẹjẹ, eya ujẹjẹ, Dio, o kwerie. Jẹre, jẹre, hallelujah. Jesu mẹ na jẹre, ọmọ mẹ na. Celebrate the music with instrumental. Come on, let me hear you now. Uruemu Olotu, chairman of Ovedje Fans, Ibrako unit. Oseni, chairman of Ovedje Fans, Afiesere, Agbarha unit, Abasa, Lucky, oye ka wa Oyibo George father. Jesu, Jesu, o jẹre wa, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. Oh, the mother of St. Jonah's music, Mrs. Beauty Ogominene. Are you there? Elder Igbagba, celebrate o. Elder Okoro, Deacon Igbigbi Felix, Stephen Igbigbi. Jesu, Jesu, o jẹre wa mọ rẹ Ọghẹnẹ. Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ o, ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. Eru be eru, agbada gburu. Ọdún máa ń ṣe, àtàlérù. Àtàlérù, bẹ̀rẹ̀ o bẹ̀rẹ̀. Jesu, Jesu, o jẹre wa mọ rẹ Ọghẹnẹ. My brother, Prince Chikobi, chairman of United Friends, Orogun chapter, aka Awunukpasa. God bless you, my brother. Oye. Egbegbe, Ogidiga, joglogo. Oye kẹwọ, egbe fun o. Have to celebrate it o. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ. Ọke ro ja, ọmọ Ọghẹnẹ. Ọke ri wo, Moses ri wo. Ọke ro viẹ, ire ro viẹ, Ọghẹnẹ. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ.